قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба стеган сакхтал хьулйинарг мила валахь, и хьулъяр бахьана долуш, бусалба стеган сакхтал совйохуш, уьш хьулъеш хилар бахьана долуш, АллахӀ Дала цуьнан сакхталш дуьнен чохь а хьулйийр ю, кхана догӀучу къематдийнахь а хьулйийр ю, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна, кхана догӀучу къематдийнахь, оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала хьайн сакхталш хьулйина, и дерриге оцу махьшар майданахь массо а адамна хьалха, дерриге Делан халкъана хьалха, хьайн кхин сакхталш, хьайн къинош хьулдина, АллахӀ Дала оцу къинош хьайна гечдина, хьо ялсамани чу ваха лааш хьо валахь, дуьнен чохь хьо волчу заманчохь бусалбачу нехан сакхталш хьайна хезча а, уьш хьулъелахьний, уьш ма йийцалахьний, оцу Ӏамал-Ӏибадате хьо тасавелла, АллахӀ Дала хьан къинош хьулдийр ду хьуна, дуьнен чохь АллахӀ Дала хьо, хьан къинош гучу а девлла, хьо цхьа а юьхьӀаьржа а хӀоттуьйтур вац хьуна, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала хьан къинош хьулдина, хьуна гечдийр ду хьуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дела баккъала вевзина хила болуш болу, оцу АллахӀ Делан цӀена лайш, цара олуш хилларг хьовсийша: لا تراقب الناس ولا تتبع عثراتهم. Нахегара хӀун долу-те бохуш, кӀелхьовжа ма Ӏелашний. Церан хӀуманаш тӀекхиа гӀерташ, тӀаьхьадевлла а ма лелашний. ولا تكشف سترهم. Цара хьулдина хила долуш долу хӀума, хьо цхьана хӀуманна тӀе а кхиъна, я хезна, я тӀе а кхиъна, и хӀума хьайна гучудаьллачу хенахь, и церан къайле гучу ма яккхалахьний. Цара и гучудоккхуш дацахь, цара и хьулдинехь, и къайле гучу ма яккхалахьний. اشتغل بنفسك. Хьайн дегӀах дӀахьовзий, хьайн дегӀара сакхталш дӀаяхьеш къахьегахь. وأصلح عيوبك, хьайн сакхталш дӀаяхахьа, хьайн хьал нисдехьа. سوف تسأل عنها, кхана догӀучу къематдийнахь хьан нехаца дина хила долуш долу къа, оцунах жоп хьо доьхур ма дац хьоьга. وليس عن غيرك, хьайн дегӀах жоп доьхур ду хьоьга, кхечуьнгара жоп хьоьгара доьхур дац хьуна. ولا تكن اليوم من الشامتين. Тахана нахана луьйчарах ма хилалахьний. Нехан сакхталш юьйцучарах ма хилалахьний. Нехан сакхталш гучуйохучарах ма хилалахьний. Нахана кхаьрдаш болчарах ма хилалахьний. فتصبح غدا من المبتلين. Кхана Ӏуьйранна хьаьвзина иза хьайна тӀе а деана, иза бала хьайна тӀебан герга бу хьуна, хьуна тӀебогӀур бу хьуна и бала. Хьасанул Басарий, Дала къинхетам бойла цунах, цо аьлла-кх: أدركت أقواما لم تكن لهم عيوب. Цхьа нах бевзина шена, боху цо. Цхьа нах бевзира шена, шена бевзаш цхьа нах бара хьуна, цхьа а сакхталш яцара цаьргахь. Хьовсийша, цхьа а сакхталш яцара цаьргахь. فتكلموا في عيوب الناس. ТӀаккха нехан сакхталш йийца буьйлабелира уьш. Нехан хӀумаш дийца буьйлабелира уьш. Нехан сий тӀе кхийда буьйлабелира уьш. Нехан хьулйина хилла йолу къайленаш нахана гучуйохуш, уьш юьхьарш кхиттош, уьш сийсаз бечу кепара, церан сий тӀе кхийдаш, и хӀумаш даржо буьйлабелира уьш. فأحدث الله لهم عيوبا. АллахӀ Дела оьгӀазвахара царна. АллахӀ Дала иза сакхталш шайгахь гучуяьхира цаьргахь. وأدركت أقواما, иштта цхьа нах ма бевзина шена, боху цо, لهم عيوب, церан цхьацца сакхталш яра хьуна, церан цхьацца къинош дара хьуна, церан цхьацца гӀалаташ дара хьуна. فسكتوا عن عيوب الناس, делахь нехан сакхталш ца йийцара цара, нехан сакхталш хьулйора цара. فستر الله عيوبهم, АллахӀ Дала церан сакхталш хьулйира хьуна. Нехан сакхталш цара ца йийцар бахьана долуш АллахӀ Дала хьулбира уьш дуьнен чу, эхартахь а. لسانك لا تذكر به عورة امرئ, хьайн маттаца бусалбачу нехан, адамашна, кхечу стеган, кхечу адамийн сакхталш ма дийцахь. فكلك عورات, хьо ша дерриге а ду хьуна гӀалат. وللناس أعين, хьан санна нехан а ду хьуна бӀаьргаш. Хьоьгахь долу гӀалаташ нахана а го хьуна аьлла-кх. Цундела, бусалба вежарий, кхечун сакхталш йийца сиха ма лолашний. Кхаьрдинарг тӀедогӀу олуш цхьа хӀума ду вай дайшкара дуьйна охьадогӀуш. Кхаьрдинарг тӀе да а догӀу шуна. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала бусалбачу нехан сакхталш хьулйинчарах дойла вай. Иза веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала бусалба нахагара гӀалат даларе кӀелхьоьжучарах Ӏалашдойла вай. Бакъдолуш, бусалба нахагара гӀалат дер дацар-те бохуш кӀелхьоьжуш Ӏаш болу нах, уьш мунафикъунаш бу шуна. Уьш мунафикъунаш бу шуна. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна хууш, вайна ца хууш, иза мунафикъаллех АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ винчу Шен цӀеначу лайшех дойла вай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.